Maayong adlaw sa inyo tanan. Nagalibot na liwat ang Sum-ag National High School sa pagpanawagan para sa Brigada Eskwela 2025. Ginaagda namon ang tanan nga mga ginikanan, alumni, mga estudyante, manunudlo, kag mga nagkalain-lain nga mga sektor sa pagpatin-ad sang aton eskwelahan. Magbulig sa aton Brigada Eskwela. Maglimpyo kita sa mga classroom, magkay-o sa mga bangko, magpintura, kag magbinuligay para mangin handa ang aton eskwelahan sa pagbukas sang klase sa Hunyo 16. Ang inyo nga bulig, gamay kag dako, mangin kabahin para sa pagtin-ad sang aton mga estudyante. Ang tema subong nga tuig, Bayanihan para sa Matatag na Paaralan. Kay kon may pagbinuligay, may kusog kita nga magpatigayon sang edukasyon nga may kalidad para sa tanan. Ang Brigada Eskwela isa ka paagi nga magapabatyag sa kabataan nga ginapalangga sila sang komunidad. Ang aton Brigada Eskwela magasugod sa Hunyo 9 hasta 13. Bukas ang ganhaan sang Sum-ag National High School gikan alas 7 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Ang tema subong nga tuig, Bayanihan para sa Matatag na Paaralan. Kay kon may pagbinuligay, may kusog kita nga magpatigayon sang edukasyon nga may kalidad para sa tanan. Ang Brigada Eskwela isa ka paagi nga mapabatyag sa kabataan nga ginapalangga sila sang komunidad. Ang aton Brigada Eskwela magasugod sa Hunyo 9 hasta 13. Bukas naman ang ganhaan sang Sum-ag National High School gikan alas 7 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Pwede kamo magdala sang mga gamit sa pagpanglimpyo, pintura, ukon bisan pagkaon para sa mga nagaboluntaryo. Bangod kada aksyon, kada serbisyo, kada paghatag, isa na ka dako nga tikang sa aton kauswagan. Ang Sum-ag National High School, ang aton pinalangga nga eskwelahan, padayon nga nagapaninguha nga mangin limpyo, maayo, kag handa para sa inyo kabataan. Salamat gid sa inyo padayon nga suporta kag pagpalangga. Dali na, magbulig na sa Brigada Eskwela 2025. Sum-ag National High School, eskwelahan sang paglaom, kalidad, kag kaugmaon. Para sa talentado, asensado, kag kampiyon nga Sum-agano. Brigada Eskwela 2025, halin sa komunidad para sa kabataan.